Ko q'atooj wach i elik chi b'ehik. Re' wih'ik pan paat ko wilik rajawriik chi ruwach rujumehq'iil, 5 k'aam reh ixq'eq eh ko 5 k'aam reh rusaq'iik reh q'iij chi junwaar. Xa pan qatinamiit oon pan qayuq'ul ne irub'an chi naqeliik chi ruloq'ariik chi wiqeh qawa', qahaa', qiq'oom oon ojik pan iq'omb'al iib'. Ajwal wach chi naqawih'iik pan paat. Noq na'awojiik loq'ool ajwal wach chi xa jenaj k'achareel reh ju'jun chi paat oon junija'il nareliik, ma'xta q'ab' chi nakeliik ha'lak'un. Kojarik iraaj poyb'al chi'is eh ju'is oon xa chi jariik ne irub'an chi poyb'al qachii' eh qaju'. Ajwal wach rutz'ajariik qiib' noq naqeliik reje eh noq ne qojsutinik oon qojsoljik chaloq pan qapaat. Chi reh kikowiil eh kik'achariik i tinamit chi qunchelaal pan ruq'atariik wach rukiih kaqnahis coronavirus. Jenaj rub'iral i ruyeew i Molaab' Mayab' Chii' reh Paxiil eh puhktesb'al b'iral wili.